Таңһчин Толһач Бату Хасиков «Систем» гидг акционерн финансов корпорацин директормудын хүүвин гешүн болн «Систем» гидг буйнч седклин саңгин попечительск хүүвин ахлач Феликс Евтушенковла харһв. Харһлтд өдгә цага эв-арһс делгрүллһнә тускар күүндвр болв. Энтн IT халхин хамгин олзлгддг зөрүлт болна. Тегәд Хальмг Таңһч эн туст делгрлһнд белн бәәнә гиҗ Таңһчин Толһач темдглв. Тер мет мана таңһч эн халхин специалистнриг белдлһнә болн кадрин көрңг бүрдәлһнә талвң болҗ чадҗана. Хальмгт терүнә төлә цуг таал бәәнә гиҗ эн немв. Дәкәд эн җилин чилгч күртл таңһчин правительств, Городовиковин нертә Хальмг ик сурһуль болн МТС компань хоорнд һурвн халхин бооцан батлгдхмн гиҗ күләгдҗәнә. Номин-техническ күцәмҗтә хәрлцәнә, тер тоод өдгә цага технолог олзллһна болн хамцу көдлмшин туст хамдан цуг таал тогтахвидн гиҗ Бату Хасиков товчлв. Хальмгин арһлачнр электрон һар тәвлһиг өңгәр авч чадҗана. Терүнә төлә алвна церглтд эрлһән орулх кергтә. Бухгалтерск болн алвна тооцаг ода дистанционн кевәр йовулҗ болхмн. Шин эв-арһ орулҗахас иштә тооцаһан өдр-сө уга йовулҗ болхмн. Энтн алвна органмудла хәрлцхин төлә амр эв-арһ болна. Дәкәд тана тооцаг харсна. Дәкәд электрон кевәр һаран тәвснә ашт тооцаһан цааснд барлх керг уга болна. 2021-гч җилин 9 сарин эргцд Хальмгт розничн мөңг өгъялҗ өглһнә кемҗән 44 процентд икдв. Эн цагин эргцд таңһчин әмтнд 26,5 җува арслң өгъялҗ өггдв. Эннь давсн җилин эн кемлә дүңцүлхлә 44 процентд ик болна. Эн җил өгъялҗ өгсн мөңгнә кемҗән 23 процентд өсәд, 46 җува арслңд күрв. Терүнә кемҗән олн зүснд кергт авсн кредитин 55 процентас болн ипотечн кредитин 45 процентас тогтв. Лаганя районд зәңг-зә уга геедрсн заһсчиг хәәҗәнә. Сүл өдрмүдт арвачнр, полицин көдләчнр болн Лаганя бәәрн улс Көк теңгст хәәврин көдлмш күцәҗәнә. Октябрь сарин 31-д бәәрн заһсчнр Даманский арлин өөр оңһц олҗ авв, болв терүнд эзнь уга бәәсмн. Тиигн гихнь 51-тә бәәрн залу күн октябрь сарин 30-д һанцарн заһс бәрхәр һарч йовсн медгдв, болв эн хәрҗ ирсн уга. Көдлмшч селвлцәнд бачм церглтс хәәврин көдлмшин тускар тооцаһан өгв. Эргндк һазр сәәнәр шинҗлгдв. Харм төрхд, оңһц олҗ авсн ормд усна гүүдл йир шулун гиҗ Лаганя госинспекцин баһ оңһцин ах инспектор Владимир Карпов зәңглв. Хәәврин көдлмш цааранднь күцәгдҗәнә. Водолазмуд болн вертолетн техник олзллһна туст эрлһ орулгдсн бәәнә. Ода таңһчин эрүл-менд харлһна министерствин то-дигин тускар. Сүл хонгт дәкәд 43 күн коронавирусн гемәр хальдсн илдкгдв. Эндр өдр госпитальмудт 541 күн эмнлһ авчана. 36 күн күнд кевәр гемнҗәнә. Теднәснь 11-нь ИВЛ аппаратд бәәнә. Нег күн эн хальдврта гемәс иштә сәәһән хәәв. 43 күн эдгәд хәрв. Гемнь гиигн кевәр давҗах 2022 күн гертән эмнлһ авчана. Элстд хальдврта гемәс хөрлһнә хаслһна диг-дара эвдҗәх улсиг илдкҗ авлһна керг-үүлдвр давулгдв. Зөв-йос харлһна органмуд балһсна кафе-ресторанмудт эпидемиологическ некврмүд күцәлһнә туст бүртклһ кев. Хальмг Таңһчин Толһач олн әмтн хот-хол иддг объектсин үүлдврин диг-дарана туск зәрлг батлсн билә. Тегәд кафе-ресторанмуд 23 часас авн өрүн 10 час күртл көдлх зөв уга. Эн зәрлг давсн җилд батлгдсн билә, болв зәрм арһлачнр пандемин цагт ода чигн олн зүсн нәр-наад давулна. Келхд, балһсна цутхлңд бәәдг кафед сул орм уга. Бүртклһнә керг күцәгдҗәхиг медәд, энд амрчасн улс хәрхәр адһв. Полицин көдләчнр күн болһна бәрмт цаас хәләҗ, кедү настаһинь шинҗлв. Юңгад гихлә насни дигт күрәд уга бичкдүд сөөднь олн әмтн цуглрдг һазрт бәәх зөв уга. МВД-н көдләчин цәәлһсәр 23 часин хөөн эн кафед әмтн бәәсн учрар протокол тогтагдв. «Чини гем-зовлң чамд чидл өгх» — тиим дуувртаһар Хальмгт «Җивр» гидг нертә социальн арт-төсв болв. Терүнд орлцачнр олнд эврәннь зовлңгарн хувалцҗ, гем-өвчин тускар келҗ өгхәр шиидв. Арһлач Эльза Надвидова гүлгн гемәр гемтснә хөөн эн төсвд орлцв. Эн гемиг диилҗ чадв. Мөслһнә хөөн эн эврәннь җирһлин тускар ухалад, ухан-тоолвран болн авг-бәрцән сольв. Эн төсвд күүкд күн психологин дөң-тусар эврәннь зовлңган мартхин төлә орлцв. Эльзан келсәр, психологла күүндснә хөөн эн зовлңдан даргдҗ бәәҗ болшгог медв. Гемин тускар келх кергтә, чееҗин киләсән һарһҗ медүлх кергтә. Эврәннь зовлңгин тускар тавн күн хувалцхар шиидв. Цуһар эдн әдл биш, күн болһн эврә зовлңта, җирһлднь ямр нег күчр күнд йовдл учрв. Төсв девсң-девсңгәр давулгдв. Психологла көдлв, зурган цокулв, интервью өгв, стилист эдниг сәәхрүлв. Эн төсвин бүрдәһәчнрлә нань 20 арһлач энүнд бас орлцв. Арһлач болһн эн төсв күцәлһнд ямр нег дөң-тусан күргв. Арһлачнрин зәрмснь эмчнрт, госпитальмудт, волонтермудт болн нань чигн уга-яду улст дөңгән күргв. Презентацд зәрмснь «Җивр» төсвд бийснь орлцхин тускар ухалв. Эн төсв җивр урһасн болҗ медгдв. Урднь эдниг зоваҗасн зовлңгин тускар хувалцсна хөөн терүнд орлцсн улс урмд авч, өмәрән зүткхәр шиидв. Ода спортын тускар. Шидр Аһш балһснд «Сталинградск бәрлдән» гидг пауэрлифтингәр цуг Әрәсән ил марһан төгсв. Хальмг Таңһчас терүнд пауэрлифтингин региональн федерацин спортсменмүд орлцв. Марһана ашар мана спортсменмүд түрүн орм эзлв. Никита Стрелец 110 килин категорьт, Мэримай Ванкиева 48 килин болн Александр Дамбинов бас алтн медаль шүүв. Эн 67,5 килин категорьт орлцад, ветеранмуд дунд пауэрлифтингәр нарт делкән чемпиона нер герчлв.